Risala min dee kam yɛ, yɛn ji̱ maarä ni Lou kɛ nhiam, gabl kanɛ wä kä Junubin kɔ̱ŋ. Kui̱ kɔɔr ɛ ni̱ cɛ rɔdɛ tuɔɔk kä kɔn, great Lou wanɛ mɛ. Ruac ɛn diɛ, kulla tin jɛn /ciɛɛ mi la jidid kä kɔn. Kun malädan dɛ kɔn ɛ loc kɛl kɛ Junub, thiɛlɛ implementation. Tin dɛ kula da thi̱n. Matkɛ kɔn dɔrɔn, ma kɔn maarä da. Kɔn maarä da kɛl, hadafdan ɛ kɛl. Min la kɔn ɛ kɛl. Ku ca kɔn jooc dɔrɔ kuma Junub, ni next chapter, yes. Cɛ ni̱ maarä ɛnɛ mɔ. Ciɛŋdan ɛ baad bi nɛ tuɔɔk, nɛ bi nɛ däk tekɛ different environment. Hata dan cï tuɔɔk kɛ kɔr ni Dr. Riek Machar. Ciɛŋdan cɛ kɔn jɔ ɛn bi nɛ jiɛn bi wä kä Juba. Ci̱ ɣɔw tekɛ mal. Ci̱ General Simon Gatwech Dual cɛ lat jɛ ɣöö, yes. Mi bi̱ wä kä kuäär gɔaa, lakin /ci̱ bi̱ wä kärɔ̱adu. Ba dɛcdan ba naŋ. Kɛ ɣöö kumɛ tekɛ guäth la mëëdan kɔn thi̱n kɛ 2016. Ca kɔn jooc, yɛn bi nɛ jiɛn, bi nɛ wä kä, bia ben kä Juba. Ca dɛcdan nyɔk jɔk, ca kɔn duäc mac. Mi cɛ nɛmɛ thiɛl, bi nɛ ŋäc gɔla. Täämɛ ba dɛcdan mi 30,000 ba naŋ wi̱c. Dhukul Lou ben, ku wɛ tɛ mi tuɔɔk kä kɔn. Ba igulɔŋ kä gaŋ. Ci̱ Gaar Machar cɛ lök. Mi cɛ lök, cɛ lök wä ni kä mac kama jɛnith. Ɛ jɛn nɔ, cɛ naath nɛ. Ɛ jɛn nɔ, ɛ lökni mal. Nɛ latni mi cɛ ku tuɔɔk täämɛ. Dëë nɛ lat Lou ni kɔn. Dërɛ lat Simon Gatwech i̱ wanɛ, ruac ɛ lat di̱? Kuäär cɛ la guandɛ. Ɛ jɛn nɔ. Täämɛ bi nɛ ŋu lɛl? Kɛ ɣöö cɛn jooc kɛ yɛn täämɛ kɛ guäth daro. Ɛ jɛn ba mac duäc ɛ kui̱ ɣöö ba Gaar Machar ba wɔlɛ break kä sijin. Ɛn ka̱m dɛ raar kä sijin kɛ kɔr, mi dëë nɛ luäŋ kɔn Lou kärɔ̱. Thiɛl Junubin tin kɔ̱ŋ thi̱n, kä thiɛl Nuer tin kɔ̱ŋ thi̱n. Kä nɛ kɔn, ŋa dëë lar i̱ nɛ kɔn? Tee dëë wä ka̱m ji̱ raar kä sijin. Kɛn tee cɛ nɛmɛ dan nɛ wä kä sijin. Tee gaŋ kɛ jɛ, cu wä kä sijin cɛ kɛnɛ. Thiɛlɛ nɛy ti̱ bi̱kɛ nyɔk jɛ wä ka̱m ji̱ raar kä sijin. Ɛ jɛn nɔ. Ɛ jɛn riɛk in nhiam. Rɛwdɛ, mi yɛn nɛy Lou, paŋkiɛn kɔr, wanɛ, ca dɛ tɛr kɛ title Lou kä Bor, cä Lou tekɛ thi̱n before SPLA, kä tekɛ thi̱n before IO. Kɛ Lou ti̱ shaab, ti̱ community ti̱ te dhɔɔriɛn. Ɛ puc jɛc la jiäk jɛ rɛy shaab. Wut mi caa wä naŋ, caa wä nööŋ kä midan ɛ jɛc. Shaab nyɔk cu dɛ moson ba askari, kä ba lät gawanin nyin askari. Bi̱ shaab bi̱kɛ ta guardian. Shaab, kumɛ min cɛ nɛn kumɛ nɛmɛ jɔc, bi̱ shaab ɛ lök jɛ, bi̱ shaab nyuur, go̱o̱ri̱ ni taa yi̱n kɛ jɛ. Ɛn jɛn nɛmɔ. Thiɛlɛ separation mi go̱o̱rkɔn wanɛ, i̱ ba Nuer kɛnɛ gabila al-ukra kä Junub i̱ bakɛ separate, i̱ ɣöö bi̱ Nuer nyuur kɛ nyuurɛ. Ba wi̱cdan, thiɛl nɛntä kɔn ti̱. Gɛr kɛ ni̱ idara mi /ci̱ gɔaa kɛ shaab kɔn. Ɛ jɛn taa ran ŋäcɛ ɛnɛmɔ. Wanɛ mi tɛr kɔn kɔr, /ca nɛ kɔr tɛr Lou, Bor, ca bi nɛ kɔr tɛr opposition party mi yes kä government. Ɛ jɛn ŋäcɛ. Ɛ jɛn nɛmɔ. Ku ca civilian, /ca kɛ bi̱ näk kɛ riääy nhial. Kä thiɛlɛ kɛ contribution rɛy kɔr ɛmɛ. Kä thiɛlɛ mi go̱o̱rkɛn, thiɛlɛ ɣöö kɛn ca nän kä Juba. Ɛ jɛn. Mi mat kɛ ba ɣöö /ciɛɛ ba lɛl Lou kärɔ̱, ba lɛl ɛ Nuer dial. Mi cu Nuer yanɛ mat, ɣöö bi̱ wä Nuer tekɛ taadɛ. Bi nɛ da kä Junubin kɔ̱ŋ, bi nɛ kɔn dole jaba. Ɛn cɛ nɛmɔ. Message tani, ben ma gabail al ukra, al hum jeranin ma Nuer, zai akwana Murle. Benkum ma Lou, ama benkum ma Nuer kulu, de mashakil sawal, ma jidid. Kwes. Lakin de benatkum itu barakum, ben shab bita Nuer wa shab bita Murle. Ama shab bita Lou wa shab bita Murle, ma hakuma yau bigulu inu amshi shakil. Itu barakum, itu yau bifakir ala zaman itu dairin tashakil bo, zai ma itu gadin tashakil yomi. De mushkil takum barakum itu. Haja itu dairu min al hakuma, dairu bas hakuma, yani, yamul amni kwes bena shab bitau, ashan ma fi zol yanhab zol, ma fi zol yaktul zol sai. Kwes, itu dairin amni. El dairi shagal bamshi shagal shugulu, el dairi shagal ma baktulu sai. De yau haja benashuf inu yau haja kuluna kan dairin min hakuma. Ben hina nas al labisin kaki del, nas ma shakil, ashan inu takun jesh muda hayatak. Yani fi zaman, kwes, amni bita Junub Sudan kan kwes, ma fi zol bagbal yamshi shagal fi jesh. Kulu zol yamshi shuf shugulu. Lakin hasa amni bita Junub lagbat. Kwes. ناس بنهب بعضو، بقتل بعضو، في زول برفع عيال زول. كده ياهو كلام الصعب فينا، ياهو كلام الوجع في جنوب كلو. يعني ما عشان إنو حكومة ياهو بقول إتو مواطنين ديل أمشي شاكل مع قبيلة تاني دا. كلام زي ده ما ممكن، إتو ما تقبلو. أي، إتو لو ما تقبل تشاكل مع مرلي، الهم جيراني بتاعكم، عشان حكومة قالو. ولا إتو مرلي ما تقبل إنو تجي تشاكل مع نوير عشان حكومة قال إنو أمشي شاكل. سياسي، ده سياسي، سياسي مع قوات بتاعت الشعب، إتو تفارقو، إتو تفارقو. ده رسالة بتاعي التاني. كويس؟ نفس الشلك زي ده. إذا كان أقوليك ياهو بيجي يهاجم لو، ما عشان يجي يهاجم لو، بيجي يهاجم جيش اللي في area بتاع لو. كويس؟ يعتبر إنو أقوليك ده جيش تابع لحكومة. والقوة بتاع opposition، ده جيش في opposition، لكن قاعدين في لو area. لكن في مناطق بتاع شعب ممكن يكون ما يدخل فيها، زي ما يوم ده حكومة قام ضرب لانكين بطيارة، لانكين ما فيها قاعدة بتاع جيش فوق. كويس؟ ده مواطنين قاعدين في بلدهم، ما عندهم ذنب مع حكومة. في إنسان ناس قتلوهم وما عارفين سبب ذاته. زول مات ما بعرف سبب القتل شنو. كويس؟ ما في. أنا بنقول إنو إذا كان إتو سمعتو رسالة ده إتو أهالي جنوبيين، يعني خلينا نحن نفارق مواطن في حرب بتاع جيش ده بين حكومة مع متمردين. زي ما أنا قاعد هسه، أنا ضابط في opposition. كويس؟ أنا ما عشان أنا نوير بس. Ke yen Nuari, kon mi wa na wura yio, kon Nuari. E ci ni la, e ci ni la, e ci kon la kume. Ke ni gabil diaal ti, mi wa rodien bar jor daan. Kon bane koor ni en diaal ti bane luoc. Ke ni lu ke duop Jinub ke kon karodan. E ci kon karo. Ke ni diaal ti lel. Ni tin kon kam ke tin goaa, kuar kam raar ke koor, bia we koor. E run mi la kuar kam raar ke koor. Bane min gor kon ke Jinub, bane le ben nyok luol. E jen mo cumi yen nen bi kuar kam raar ke koor. E ci bi cieng ni daan jala kon dor ni ne daan man ni en taame. Ni te den kam raar, den ni kuar kam raar ke koor ke ke. E ke ni ti te kon te ce na. Guandan e jook Simon Gatwec e we ne wer, cu we ba yi we yien. Gua we diec dan kon we mi lok e diec dan ke nyuur, ram mi la wa kap. E ji we mo e ram mi thia na kon te ni tin kon je duc, ca yi bi nang ke buom. E na mi ci ne yi gang ke run barow ke mathenga nyor. De ku yani mathenga nyor ku yi lo nyok gang ka nga, ka jen ne la adu. E jen ka kon ne ko. E jen tho ko mi ne ko thil ne ko ngo ba ka je. Ti wa nyo ka na ti kam ke ring ma ca raar ka sijin. وشكرا. En e je ruac da me dan de fek ni cieng no. An Solomon Taidor Rambang. Ta ka ko bais.